Kan Assembly te min hmanpui a, thuchah te an hnen atangin kan ngaithla dawn a, zaninah pawh kan program-a kan hmuh angin anni hnen atangin kan ngaithla dawn a ni. Tichuan, inhmelhriattirna han nei hmasa lawk ila. Kan nu leh pa te, kan hotute lam atangin Reverend Doctor H. Lalthlamuana, Executive Secretary, Lawngtlai Area BCM, lo ding phawt mai sela, nakinah a rawn ding dawn tho va, ka ti leh ang. A nihna china kan ngaihthlak thlak angin, tun April atang hi chuan BCM-a hotupa ber General Secretary. Mungkhe nai ta April o chini BCM ni Rat hau. Chuan ni mahse khakzang chuan keima tawng chuan hei a thiannu, a nupui a rawn hruai a, a lawmawm kan ti hle mai. Rawn ding ve leh sela, ka ti leh ang. Amah BBC Assembly a rawn chhim vawi khatna ni mai angah ka ti, kan la inhmu tawk lovin ka hria, Assembly-ah chuan a lawmawm tak zet a ni. Anni hi kan BD zirlaia kan zirtirtu pa te an ni a, kan inhmelhriatna rei tawh mai. Hetia rawngbawlna huang khata kan han awm ho leh thei te pawh hi Pathian remruat a ni e. Duikhi e, Bru bai partner, Bru khai nei tawng an ruala rawn tel, driver leh a kalpui te kha an inkhawm thei em aw? Statistic-ah chuan 100 kha a ni a, 106 vel an ni hman chu a ni. Chuan 2025 atanga hniam BBC budget pumpui vawiina kan pass tak kha 33,31,816 a ni e. 33,31,816 a ni. Program kokhobai khe, hnalai chunga sing khe, tini o kau sanai khe, Reverend Doctor H. Lalthlamuana, ES BCM Lawngtlai Area ching ong nai, bini kau ma khe, Mondoli khamung o program ma, zanina kan speaker kaltlanga kan ngaihthlak tur thupui hi Kohhran inrelbawlna puitling nun tih a ni dawn a ni. Sa nai do, sungbroi tong ou. O, bung kau sapai ye, kau pu o. Ini o kau skam chi ya, kono tong mai ou. Bung thing o, bung kau sapu loge loge o, khe spai ni ma, tui khe ni ma, tong ni ya. Tma sing khe, khna bung kau sapai ye, kau pu chini Lawngtlai Area Coordinator, Reverend A.B. Dai se, abo no sa, je nangmo nangmo no, men spai ye, nari phainai, ron sing ye, ina, se to pa, Lawngtlai Area Coordinator, Reverend A.B. Dai an, tlangpui zawr zawr, Bru tawngin a rawn sawi dawn a ni, zanina thuchah. Khe, rchanai do, sungbroi tong ou, Lunghauka Muza ni sing ye, Lunghauka Muza, Pastor Muza Zaipawl, pahnihna chuan Ngengpui Muza Zaipawl, Longkai Muza Zaipawl te leh Lawngtlai Area Baptist Choir te hnen atangin zai rawngbawlna ngaithla dawn a ni. Kan han thlang a, ani pawh kha khawiah aw, a hman lo a nia. Minute Secretary te an ni a, an hman ka ring vak lo va, a lo awm e. Tichuan Assembly Chairman te, Assembly Chairman Elect te paliin Reverend Doctor H. Lalthlamuana, ES, BCM Lawngtlai Area-in hun an hman sak dawn a ni. Singkhe kau sanai, thuchah sawitu tur kha Pu F. Lalzidinga, Administrative Officer a ni dawn a ni. Kau ma khe beng. Lo kal zawng zawngte, kan Lalpa Isua Krista hming leh CBC aiawhin duhsakna chibai ka buk hmasa che u a ni. Hei, CBC aiawhin greetings leh report tawi pe thei turin hun tha tak ka nei a, Pathian leh hruaitu chungah lawmthu ka sawi a. Tin, CBC hruaitute chungah pawh hian lawmthu ka sawi a. Tun tumah hian CBC aiawhin delegate pahnih kan rawn kal a. Upa Board John Anokuma, a khawngaih lo ding ve se la, ka partner rinawm tak a ni a. Ani hi in hriat ka ring tawh, helai khua kha a ni a, CBC Administrative Committee member a ni. Kei hi Reverend Lalbiaka ka ni a, CBC Outgoing Chairman ka ni bawk a ni. Kei phei chu hei, ka vannei hlein ka hria a, BBC Assembly, CBC aiawha palai vawi hnihna a ni ve tawh a, CBC Pastor a ni ve tawh a, tunah hian bial 12 kan awm a ni. Chuan CBC han tihah hian Chakma Mission a ni tel bawk a, BCM Headquarter-in Director, a field ang zawngin Field Director min pe a, chu chu CBC-ah Executive Secretary a ni nghal a, tih a ni. Hlazarna hnuaiah CBC he kan kal a, kan nu leh pa BCM chungah pawh thinlung takin lawmthu kan sawi tel nghal bawk ang e, remchang em mai. CBC-ah hian coordinator pakhat kan nei a, pastor 13 kan awm a. Upa hi 108 kan awm a, rawngbawltu 107 kan awm a, evangelist paruk kan nei ve a. Mondoli leh fellowship, a in hrethiam thawk ka ring, 84 kan nei a. Chhungkua hi 1396 kan nei a. Member hi BBC ngaihtuah chuan kan la tlem khawp mai, 6325 kan ni ve a ni. Kan tam lo khawp mai. BMMD Boroi Dol an tih ang chi kha, unit 54 kan awm a, member hi 1136 kan awm a. KBD Juandol an tih ang kha, unit 53 kan awm a, member hi 1137 kan awm bawk a ni. KGB Charaidol maw, unit 39 kan awm a, member hi 105 kan awm a ni. 2024-25-ah hian CBC church contribution bik chiah ah hian budget 5,461,000 kan nei a. January AC Committee kan neihah khan 68% kan tlin tawh a. Pathian khawngaihna zarah kan tlin ngei pawh kan tum a ni, kan beisei a ni. Chuan a kan hmasawnna tawi te te kan tarlang bawk ang a. Nikumah khan ringthar target kan nei ve a, 250 Pathian hnenah rinnain kan dil a, amaherawhchu kan dil ai tam Lalpan ringtharin mal min sawm a, 329 lai Lalpan ringthar min pe belh a ni, member min pe belh a ni. Chuan kumin January thla chhung hian, January ni 1 atangin January thla tawp thleng hian ringthar 22 kan nei bawk a ni. Nikumah khan fellowship leh house fellowship paruk kan nei bawk a. Chuan pastor